إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Гьакъикъатда, анжах муъминар я гьакъикъи стхаяр, гьакӀ хьайила куьне куь араяр ислагь ая, мягькем ая. Аллагьдикай кичӀе хьухь, квез регьим ийидайвал. Мусурманрин гьахъар. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Аллагь Таалади гьар са инсандин хиве тунва муькуь мусурмандин гьахъар кьилиз акъудиз. Бязи гьахъар фарз я, кьилиз акъуд тавуртӀа гунагь я, бязибур мустагьаб, сунна я, саваб я. Бязибур жемятдин хиве ава, са бязибуру авурла муькуьбурун хиве акъатзава. Ва абурни, лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: حق المسلم على المسلم ست. Гьар са мусурмандин хиве ава муькуь мусурмандин ругуд гьахъ кьилиз акъудун. قيل: ما هن يا رسول الله؟ Адавай хабар кьурла, абур вучар я? Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم жаваб гана лагьана хьи: إذا لقيته فسلم عليه, ам гьалтайла салам це, وإذا دعاك فأجبه, эгер ваз дявет авуна, эвер гайитӀа жаваб це, وإذا استنصحك فانصح له, эгер насигьат тӀалабайтӀа, насигьат це, وإذا عطس فحمد الله فشمته, эгер тиш яна, апши ягьайтӀа ва Аллагь Тааладиз гьамд гъайтӀа, адаз хийир-берекат дуьа ая, يرحمك الله лагьана, Аллагьди ваз регьим авурай. وإذا مرض فعده, эгер ам начагъ хьайитӀа, адал кьилел зиярат ая. وإذا مات فاتبعه, эгер дуьньядилай фейитӀа, ам рекьихъ тур. Вуч лагьанай? Мусурмандин хиве ава муькуь мусурмандин ругуд гьахъ кьилиз акъудун. Яни гъейри мусурмандин гьахъар туш абур. Ва абурни: гьалтайла салам гун. Гьелбетда, салам гун фарз туш, къахчун фарз я. Ва гьакӀни жемятди салам гайила, гьабурукай сада хьайитӀани, салам къахчун фарз я. Гьатта гъейри мусурманди салам гайитӀани, гьатта гъейри мусурманди салам гайитӀани, гайивал къахчуна кӀанзавайди. Ахпа лагьанай: дявет авуртӀа жаваб це. Яни мехъерик эверайла, фарз я лугьузва алимри жаваб гун. Гьелбетда, ана мункар, гунагь кӀвалахар авачиз хьайитӀа. Аваз хьайитӀа, эрекь, чехир, музыка, папар, этемар акахьнавай чка яз хьайитӀа, физ жеда вавай, эгер вавай а крар акъвазар жез хьайитӀа, тахьайтӀа, гьарам я. Эгер лагьайтӀа, мукьвавилин алакъаяр кьатӀ жезва эхир. Субгьаналлагь, махлукьдиз килигна Халикьди галаз араяр атӀудани ва адан рагьметдикай атӀудани? Аллагьдивай за тӀалабзава чаз камил акьул гун. Ва амма маса чкайриз, кӀвализ эверна дявет авуртӀа, жез хьайитӀа вач, тахьайтӀа, фарз туш. Гьелбетда, телефонар авазва, зенгна, СМС кхьена лугьуз жеда хьи, зун къвезвач, галатнава, са машатвални авач. Ахпа лагьанай: насигьат тӀалабайтӀа, насигьат це. Яни диндин суал гайила, чуьнуьхармир, табмир, адаз насигьат це, хийир це. Гьелбетда, чизвай шей рахух, чиндизвай шей рахана Аллагь Тааладан ва Расулдал буьгьтенар вегьимир. Ахпа лагьанай: тирш ягьана Аллагь Тааладиз гьамд гъайтӀа, ваз ван атайтӀа, адаз хийир-дуьа ая, يرحمك الله лагьана. Ва амани алимри фарз я лугьузва. Ахпа лагьанай: начагъ хьайила гьадал кьилел лягьун. Ва амани гьар са инсандиз фарз туштӀани, мусурманрин хиве авайди. Герек кьадар инсанри зиярат авурла бес жезва. Гьелбетда, диде-буба яз хьайитӀа, вун фена кӀанзава, фарз я. Ва гьакӀни а чӀавуз вун фин тавуназ хьуй, алакъаяр кьатӀ хьана, къайи жезвай мукьва-кьилин яз хьайитӀа. Ахпа лагьана: дуьньядилай фейила, гьам рекьихъ тур. Яни чуьхуьн, кафандик кутун, сур эгъуьн, къуьнерал эцигна тухун, жаназа авун, ибур гьар са инсандин хиве авачтӀани, жемятдин, мусурманрин хиве авайди. Са бязибуру авурла, муькуьбуру хивяй фарзвиляй акъатзава. Амма феназ хьуй, гьелбетда, чӀехи савабар ава, мусурман стхадиз хийир-дуьа авун, рагьмет тӀалабун Аллагьдивай سبحانه وتعالى. Имам Бухариди رحمه الله риваятнавай гьадисда Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва: المسلم أخو المسلم, мусурман мусурмандин стха я, لا يظلمه, ада адаз зулум ийизвай туш, гьахъсузвалзавай туш, яни адан гьакъиниз гьахьзавай туш, ولا يسلمه, душмандиз сдаватзавай туш, душмандин гъиле твазвач, гьелек жедайвал, зиян-зарар жедайвал. ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته. Гьи мусурмандиз муьгьтеж хьана, гьам гьадан куьмекда хьаназ хьуй, Аллагь Таала гьадан куьмекда жеда. ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه كربة من كربات يوم القيامة. Гьи мусурманди муькуь мусурмандин гъам-хажалат арадай акъудназ хьуй, Аллагь Таалади Къияматдин юкъуз адан гъам-хажалат арадай акъудда. ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. Ни мусурманди мусурман кӀевназ хьуй, Аллагь Таалади адан айибар кӀевзава Къияматдин юкъуз. Мусурманди мусурмандин айибар кӀевун фарз я. Винел акъуддай шей туш. Аллагь Таалади ви айибар винел акъуддайди дуьньядани ва ахиратда. Инсанрин вилик русвайна биябур ийидайди Аллагьди سبحانه وتعالى. Гьелбетда, а мусурмандин айибар винел акъудун фарз я, эгер гунагь кардиз эвер гузвай инсан ятӀа, насигьат авурла кьабул тийиз, дуьньяда фитне-фасад ийизваз хьайитӀа, фагьиша гунагьар, бидгӀа, ширк, куфр, ахьтин инсанрин тӀварар кьуна хабар гана кӀанзава адакай яргъал жедайвал, адан зарар-фитнедикай саламат жедайвал халкьар. Ва гьакӀни имам Муслима رحمه الله риваятнавай гьадисда Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. Сада садал пехилвал ийимир. Сада садан маса гузвай мал-девлетдин къачудай ният авачиз тарифарна, муькуь къачузвай стхадиз зиян жедайвал къимет хкажмир. Сада садаз кӀан жемир, сада садак далу элкъуьрмир. Ва гьакӀни мусурман стхади къачуна ва я ки маса гайидалай кьулухъ гьа межлисдал аламаз, ам паталай атана лугьумир, ам эциг хъия, за ваз гьадалай хъсанди гуда, ва я ки элкъвена къахчур, адаз за гуда хъсанди. Гьелбетда, а къачур стхадиз межлисдилай хъфейдалай кьулухъ элкъвена вахкун тийидай гьахъ авайди я. Ахпа лагьанай: эй Аллагьдин бендеяр, стхаяр хьухь, المسلم أخو المسلم, мусурман мусурмандин стха я. Стха гьикӀ жезва лагьана хабар кьуртӀа, фикир це, давамзава Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: لا يظلمه, адаз зулум ийизвай туш, ولا يخذله, ам жедайвал куьмексуз тазвай туш, ولا يحقره, жувалай агъуз кьазвай туш. التقوى هاهنا ويشير إلى صدره ثلاث مرات. Гъилив ишара авуна хур къалурзава, лугьузва хьи, такъва ина гьим я. Ахпа лугьузва: بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. Мусурманди муькуь мусурман жувалай агъуз кьун гьам гунагь язва. Ахпа лагьана: كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Гьар са мусурмандиз муькуь мусурмандин иви, мал-девлет ва намус гьарам я. Ва гьакӀни гьадисда атайвал, гьарам я масадаз це лагьанвай руш фена це лугьун, агатун гьаник. Гьабуруз ваъ лагьана яргъал хьанвай чир хьайидалай кьулухъ ахпа жув агатая. Аллагьдивай за тӀалабзава чун динда факъигь авурай, и гьадисриз амал ийидай иман ва ахирда кьван сабур гуй, ва ахирдани мусурман яз чан къачурай чи. آمين. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.